Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah lăng ming tơrŏng tơdrong arih kơdih, lơ bơngai lăm lu bơ̆n đei jet kơdih: Yua kơ kiơ yak năm kiơ̆ Kră Yang oei gleh glăn, mă khan kơdih lui sơng iŏk Sư tơpă ră bơih? Yua kơ kiơ tơdrong pŭn hiôk lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei pơkă, mă lei bơ̆n tam mă hlôi mơn đei? Mă tơpă, Kră Yang ling lang wă ăn kơ bơngai lui kơ Sư đei tơdrong arih tôm mah, đei tơdrong arih hiôk 'lơ̆ng, mă Kră Yang đei 'măn kơ lu bơ̆n đơ̆ng sơ̆ bơih. Lei pơm liơ wă kơ lu bơ̆n yak mơ̆t tơ anih đei tơdrong pơdơh noh? Năr 'nâu, năr 27 khei 1, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brian Williams, kơ̆l 'bai: Pơdơh lăm tơdrong jang keh đang bơih. Kơlih kơ thoi noh, na bơ̆n athei adrin lui mă tơpă, wă kơ gơh mơ̆t pơdơh tơ 'Bok Kei-Dei, păng wă kơ bơ̆n huay kơ đei bu hiong kơ tơdrong noh thoi lu bơngai arăng kơ̆l kuă kơ lui sơ̆. Hêbrơ chăl 4 trong 11. Đei lơ bơngai oei đei pơma yua kơ kiơ inh lui kơ Kră Yang bơih tam mă hlôi mơn đei tôm tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng tơdrong dŏng pơklaih. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh kơ lu bơ̆n tơdrong pơtih rơđah dêh bơih. Hêbrơ chăl 3 trong 19 tơ'bôh kơ lu bơ̆n băt yua kơ kiơ kon pơlei Israel ưh kơ đei truh tơ anih đei pơkă ăn kơ lu sư. Tơdrong pơgăn lu sư kư̆m tơm kơ tơdrong pơm kơ bơngai lui kơ Kră Yang hrei âu tơnat kơ đei pŭn hiôk mă Kră Yang ăn bơih kơ bơ̆n, noh jơ̆ ưh kơ đei đon lui. Inh tơ'blŏk tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ inh wă pơma jô̆ jŏk dah roi sa pơma 'bơm ôh. Păng tơplơ̆ dơ̆ng, tơdrong inh hơpơi noh bơngai lui kơ Kră Yang lăng 'bôh tơm rơh kơ tơdrong noh, wă kơ rim 'nu đei tơdrong arih pŭn hiôk mă lu bơ̆n đei Yang Yêsu Krist bơih. Kơplah pơih lăng lăm Hêbrơ chăl 4, lu bơ̆n tơ'bơ̆p nơ̆r bơtho tơ'bôh tih tơpă. Trong mă blŭng a tơ'blŏk kơ lu bơ̆n athei pơ'lơ̆ng kơnh ưh kơ đei wă mơ̆t lăm anih pơdơh mă Kră Yang 'măn ăn kơ bơ̆n. Tơdrong 'nâu tơ'bôh kơ lu bơ̆n 'blŏk kơ kon pơlei Israel noh sơ̆. Kơplah 'Bok Kei-Dei đei pơkă ăn kơ lu sư anih teh pŭn hiôk, đei đak toh păng đak sut, đei hnam oei, đei đak kuei rơngơp, hla 'long bluh 'lơ̆ng, hăm đei lơ tơdrong hiôk 'lơ̆ng nai dơ̆ng. Tơdrong lu sư kăl kơ pơm noh jơ̆ mơ̆t tơ noh yua tôm tơmam noh, tơdrong jang keh bơih mă Kră Yang đei hơmet ăn bơih. Kiơ̆ kơ Hêbrơ chăl 4 trong 3, tôm tơdrong jang keh đang đơ̆ng blŭng a Sư pơjing plĕnh teh sơ̆ bơih. Wă khan đơ̆ng blŭng a 'Bok Kei-Dei đei hơmet ăn bơih tôm tơdrong ăn kơ bơngai lui kơ Sư. Mă lei thoi lăm Hêbrơ chăl 3 trong 19 đei tơ'bôh, lu sư ưh kơ đei mơ̆t tơ anih noh yua kơ ưh kơ đei đon lui ngeh. Na hloh kơ noh dơ̆ng, Tơdrong Tơ'bôh chăl 13 trong 8 đei tơbăt ăn Kon Triu noh jơ̆ Yang Yêsu đe pơlôch đơ̆ng blŭng a, đơ̆ng hơdrol kơ đĭ đăng, 'meh wă đơ̆ng 'Bă noh jơ̆ wă kơ lu bơngai đei tơpŭ ming 'nao đei mơ̆t tơ anih pơdơh lăm tơdrong jang keh đang bơih đơ̆ng Kon Sư. Mă lei hmach dêh, kư̆m nhen thoi kon pơlei Israel sơnăm noh sơ̆, hrei 'nâu bơngai lui kơ Kră Yang tim mă mơ̆t tơpă tơ lăm anih pŭn hiôk noh, yua kơ ưh kơ đei đon lui. Inh oei pơma kơ lu 'nhŏng mơ'oh oei ngŭl ngŭl hrei 'nâu, Kră Yang hăm oei pơklaih ưh, oei pơm tơdrong mơsêh ưh. Inh oei pơma kơ lu 'nhŏng mơ'oh tam mă mơn kơ Yang Yêsu năr brei, năr 'nâu, păng truh tơ ning mônh oei thoi noh đĕch. Inh pơma kơ lu bơngai tam mă hlôh kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt 'Bok Kei-Dei ba lu bơ̆n băt tơbral tơdrong yoch. Rôm chăl 2 trong 4. Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n tơdrong dŏng pơklaih 'lơ̆ng dêh tơpă. Rôm chăl 1 trong 16. Tơdrong 'nao 'lơ̆ng Yang Yêsu Krist noh jơ̆ tơm kơ tơdrong mơsêh 'Bok Kei-Dei wă dŏng pơklaih bơngai bu lui kơ Sư. Tơdrong 'nao 'lơ̆ng Yang Yêsu noh jơ̆ tơdrong 'nao 'lơ̆ng mơnat ăn đĕch, jơ̆ anih mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh lăm tôm tơdrong arih lu bơ̆n. Kăl kơ buăl đei jơhngơ̆m lui sơng iŏk Sư, noh jơ̆ tơm kơ tơdrong 'mêm hlĭch tơpă. Tơdah buăl lui wă kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong phak lăm dơnâu ŭnh, na tơdrong noh gô truh thoi kơ đon lui buăl. Mă lei, 'nĕ kơ hiơt Kră Yang wă kơ buăl hlôi mơn hloh kơ noh dơ̆ng. Athei lăng lăm Hri sô 103, bơngai chih tơ'bôh đei lơ tơdrong pŭn hiôk ăn kơ bơngai lui kơ Kră Yang păng tơ'blŏk kơ lu bơ̆n 'nĕ hiơt kơ tơdrong 'mêm Sư. Kư̆m thoi noh, Hêbrơ chăl 4 trong 9 tơ'bôh kơ lu bơ̆n oei đei tơdrong pơdơh ăn kơ bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Na trong 11, athei lu bơ̆n adrin mơ̆t tơ anih pơdơh noh, na đơ̆ng rŏng kơ noh, trong 12 pơma thoi âu: Nơ̆r 'Bok Kei-Dei arih ling lang păng sĭt tơpă, jăng dêh păng han hloh. Tơdrong dan trong 12 đơ̆ng rŏng kơ trong 11 ưh kơ đei hmă ôh. Yua kơ tơm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang jơ̆ gô pơrăm đon ưh kơ lui ngeh, tơdrong mă găn buăl mơ̆t tơ anih pơdơh tơpă kơ tơdrong jang keh bơih đơ̆ng Yang Yêsu. Athei lui gơnang tôm tơdrong thoi âu. Kră Yang ling lang wă tơdrong 'lơ̆ng hloh ăn kơ buăl, păng dôm tơdrong pŭn hiôk gah bơhngol đei bơih lăm tơdrong jang keh đang Kră Yang ăn kơ buăl. Buăl kăl kơ đei đon lui ngeh păng sơng iŏk đĕch bơih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong jang keh đang bơih đơ̆ng Ih ăn kơ kon. Apinh tơgŭm kon tŭk lê̆ dôm kơ tơdrong ưh kơ lui ngeh, dôm kơ hiơ̆k pơngơ̆t kơ sĕch akar, wă kơ kon mơ̆t tơ lăm anih pơdơh tơpă Ih. Apinh yua nơ̆r Ih pơrăm lê̆ dôm tơdrong mơlâu dah hli tơrơ, păng pơm ming plơ̆ng 'nao đon lui kon rim năr. Hơpơi kơ Kră Yang pơih jơhngơ̆m kon, wă kơ kon lui ngeh păng sơng iŏk tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Ih ăn. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'Bok Kei-Dei đei hơmet ăn tôm tơdrong 'lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n lăm tơdrong jang keh đang đơ̆ng Yang Yêsu. Kră Yang ưh kơ wă kơ lu bơ̆n arih dơ̆ng minh 'bôt, đei tơdrong pŭn hiôk tŏ sĕt đĕch lăm lơ tơdrong pŭn hiôk mă Sư hơmet bơih wă ăn kơ lu bơ̆n. Kră Yang wă kơ bơngai lui đei hlôi mơn tôm tơdrong wei rong rơkah rơkai đơ̆ng Sư ăn. Hơpơi kơ rim 'nu lu bơ̆n gô pơm tơ'bôh đơ̆ng nơ̆r krao noh, wih wơ̆t tơ nơ̆r Kră Yang, tŭk lê̆ dôm tơdrong ưh kơ lui ngeh, păng pơ̆n nuih mơ̆t tơ lăm anih pơdơh pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang đei hơmet ăn kơ bơ̆n bơih. Kăl kơ lui ngeh păng sơng iŏk, lu bơ̆n gô 'bôh tơdrong arih lu bơ̆n đei tơplih hlĭch chrơp lăm tơdrong 'mêm mơnat jrŭ să đơ̆ng Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.